Chiu ine gam·ani gimin, jako andakpile ding·ani gimin anga watgale kata, watgale katani ja·mano dikdiksani ja·mano dakpile tangtakjok nibo. Hello, ripengna rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na changsa taiemo. Degimna ia video-o anga na·songna ia gitalgipa kobor ba update-ko ra·bataengjokmo. Indiba angade news agangipade ong·ja, indiba information dakemna video-ni clips-ko nikenba angade aganskagipa ong·amo. Degimna na·song joljol da·o video-ni clips-ko niangna gita man·gen. Degimna call ka·o mobile ge·sa bretanamo. Degimna unknown number-ko receive ka·enba. Degimna je manderangan na·song ia country code-ko nibomo. Country code, ia number-ni code-ko nibo. An·ching India-nide +91 mo. Ian indakgipako nibo na·simang, gipin country-nide dingtang, an·ching country-nide, India-nide dingtangmo. Ia 91 dakgipamo an·chingnide ia country code number mo. Degimna iako na·simang check ka·emingna receive-na gita man·genmo. Degimna skatang na·simang receive-nabe, indakemna unknown number-ko receive ra·genchimode, gipin country-chini call ka·atode na·simang ra·chaknabemo. Degimna simsakna gita nanga. Degimna mobile bretanamo, da·o na·song nikangna gita man·gen. Degimna ian Phulbari area, Rondupara songo ong·anamo. Degimna ian West Garo Hills ga·akaigenkon ia Rondupara songdemo. Degimna da·o joljol na·song niangna gita man·gen video-ni clips-ko, phone nokmagipani agananikonmo. Degimna bilongen simsakna nanggnigipa ong·enga. Degimna gnigipa kobor, da·ororo ong·enggipa obostamo, ian Silgring aro uni ripengko, bisongko medical examine ka·na gita am·enganamo. Degimna uko ka·manemna ian court-chi watatna gita am·enganamo. Da·o na·song nikangna gita man·gen saksa mandeni photo ka·enba uiatanikomo. Degimna bilongen bisongnade dukni ong·engjokmo. Mainanoba an·tang ku·sikni a·selo bia indakgipa, bisong indakgipa ja·gaona ga·akaniba ong·angahamo. Degimna ka·sachakeba nika, dukba ong·chakeba nikamo. Degimna A·chikska ong·emna. Indiba bisongan gualaniko ba dakgualaniko ka·man·ode mai dakgenmo. A·chikska ong·genchimoba, namgija kamko ka·e janggi tanggipa ong·genchimoba, ka·sachakede nikatamo. Degimna an·ching A·chik jat an·chitangdemo. Indioba maina dakgenmo. Namgijagipakode indaken, nangkoba angkoba gimikkon, indake sastiko changsaode on·aigenmo. Mainanoba ian gualani ong·ani gimin. Degimna da·ode na·song joljol video-ni clips-ko niangbo. Ao mangmang phone unknown number sokbaako phone receive ka·achim. Phone receive ka·mitingo ding·ani gimin anga ia cover-kode okaha. Ia cover-kode okjok. Okemingna ade phone-ni dongkuengaming. Ino agre ding·rorobani gimin aro chiu ine gam·ani gimin, jako andakpile ding·ani gimin anga watgale kata, watgale katani ja·mano dikdiksani ja·mano ia phone-an dakpile tangtakjok nibo. Phone-ni obostan dongjajok. Angade meeting re·angachim. Ia phone ge·sao. Nibo breta. Phone ge·sao. Mandeo, nachil patipari call receive ka·engode mai ong·genming mande. Phone ge·sao SIM dongeaha namaijok, angna call ka·atna man·a. Manden sijol phone da·nang. Nibo mai donga, obostan dongjajok. Phone-an, phone unon wa·al dimpu dimpu ong·katpilgiminan nibo. Mamung daknan cholijajok. Baita damni? 18000-de sijok. Baita jasa ong·jokming? Bilsisade gapsrangkujakon? Ma gapjok? Jagittam. April-o ra·jokana. Good Friday-o ra·a mung jokana. Ong·jokanam. Good Friday ong·jaba. O, bilsisa. Bilsisa. Bilsisade ong·man·srangkuja. Bilsisade ong·man·srangkuja. Da·sikarina ade ra·man·aha, da·sikari ra·a ong·oba bilsisa gapman·kuja maro. Ian chingni nokdango ong·a obosta. Ripengrang na·simangba simsakrimbo, skatang phone ka·ana, number gitalana receive ka·nabe. Ian da·o an·ching songo nokon indake dake nikna man·engjok. Gipinchi, sakgipinrangni aganakoba knakujachim. Indake dakakode, niba da·o an·tang mikrontangchi nikna man·aha. Da·o angaba meeting-oni joljol, meeting kujachim. Ingsingdang dubaijok nokona. Maian ong·genming chanchiap man·a. Digiming ingsingdang nokona dubaiming, da·o nioara phone-ni obostan dongjajok. Na·simangba simsakeming phone receive ka·rimbo ripengrang. Phulbari area, chingni songde Rondupara. Mitela sakantikon. Da·ode ian Silgring mangni photo-ko niangskabomo. Degimna ian bisongko da·ode court-chi watatna gita am·enganamo medical examine ka·enba. Ripengrang, iarangsan ia video-de, nisenggipa sakantikon mitelamo.